Ise apu hetei lo akuhu ko akuphu hutini. Ike aksa akini ono pa lumlani hucha khani aktopu. Akuhu aktopu hutini. Ito no hulo na aru tsapieni. Aru kumla kishi namnani. Kiu te kishi namnani, aru kipala namnani na. Polo ino video sini hutini ye. Ike nung pala na. Aku jalo na subscribe, share, like, share panya sikim chan, comment panya sikim chan. Ike hezi lo jinini. Hi tuklum kum te majus pen. Ai! Ai, si tika te. Ako ko sikim tiwoi. Ya, pu hetei lo. Alo kepu she akukphu tsani woi. Ha, mlo kike new pastor na sasa. Deacon chairman is na sasa woi. Deacon, youth member akukphu anyo na woi. A lega ko no shane ban. He, ghono alo kepu shi. Wai kemi tsaki khave ke kumi tla mo, pana dil ke tla ni wai. Hey, atsani be pak tsi be khagane, chai. Wai sha ku pur lo ha ki ka u be khala chai, atsani. No ngom lan ke na be ne atsani be khala. Ha, ha, ha. Wai hila. Hila cheni. Hey, hey. A philo no thete, e khobo hik na khisha besin yu. Ai, ai, ai. Ai. Wai, hila chen chai. Hey, hey. Wai ta la, al kul shigem pa chige te. Ye pastor ya ka na mum la chekin chen ba ka. Ha kum la tu shi sha ni. Ngole bir ba ngwa mo. Hi sha na chai wa. Yan ke pa ngwa ra ngin na pa na ngo chemo gina wai. Ha ta. Timia no khushim la kya ngo shi. Hoi. Ha, ju pya ju bu kuz cheni wai. A lu shi kim ta. Ha. Ya mlo ki kana cho, mugha pe na ko mugha pe ni. Cho. Alo kepu shim la che khan choi.